Bum sin moké bitén ang, appéng kumpalí. Hello Mising réngam, appíng kumríksudung, Rahul Milík Vlog YouTube channel joto. Moi jone something video bonaike manésero, first time something video bonaidu. Mane oko ami abar paksu news kuride, YouTube kuride, up kuride, nolu kabé doké, ngoluk Mising obagon. Ang milbo dé mane awo alako kírokom saita bazar UK to nai, nolu appíng kintuné. Nolukké no sin something video moi bonaike manésero, first time bonaidu. Rokom video skip mapé last dok katika. Rokko Mising réngam, ngoluk mane Runjun Doley ké babu rokko mane oro agom takpo nai, logote buluk ké dolung poriyal kuride ba dolung join kuride bím. Rakesh Mili ké bixoye okom ton aru okom ipai, Mising réngam video dém skip mapé last bobé kali ponai. Bum sin moké bitén ang, appéng kumpalí. Mising réngam, aru logote mane Runjun Doley bím Rakesh Mili bí lalílo lama émdak. Runjun Doley ké o babu dokki jid lokki lakpa bím lata émdak. Nom wa inno lama, nok anna bulum jit kokki lata kam. Somode aito, oityachari dawa émdak. Dile. Konno Xonibar longé. Ni, konno moké pakto. Nok kinam moté, omé poridung, omé ukum sokké gílen mamangai. Ngoluk arígló gído. Omé ukum solan géla. Odokké omé Lakhimpur kowon géla, bín solai ladung, mane, mobile kokki kangkin sin luna luposu ladung. Mosin mélu na porin kokam, mobile dém sin lapak goma. Lakhimpur tokko luposudu ném lain mélu. Ekdom ledit kinnam moté bín nein sokko wa. Émna bín anna bí dém sin gídan géla anna bí dém somjaika, ngoluk ké dole ngoluk nini né dole mokuma adam mitiro. Ngolum yotta yépé. Édí bigalok ngolum ngo mitiro mogema. Noga modém Mising lugéla ngo modém sola ladu. Ngoluk ké BDPM sin president secretary ngo gue paném bigéla. Lukaje sémpé allo ko ngo mimoyébo. Noga awko sém luyir bila. Émna ngo somjaika bulu. Ngoluk ké ngom édémpé somjaida émna jit kokki ngo modém lato. Langgéla. Longko Xonibar do ngo modém mo kontu moké pakto. Anna bí poriyal ém ngok mere posoko kisin mélalé tungakui. Mélénggé kula, bím aun mé dudin ongko, aiba moto dudin do bím kusere mito, bím kusere migél kone ré amme tolo bím kaba koi kangku. Ngom uwé émna janga tomang, 3 din ko ngo mobile ém rotpakto. Aina ngo kakamon tanma, amulan nom mobile ém ngo silo kolok ko bigé mabang. Nok ma, nok baba aimang émnam ném kindak longko ngo. Rokai lalé tangnom. Alagém domsol lalé tungai. Aun bí kapíl agomém tanman. No pori abang, nom mobile ém ngo bigé mamang. Nom bigé mang silo kolok ngo. Ngok mobile abang émgéla aun mé ngo mobile dém rotpakto. Rotpak géla rokké Xumbar Mongolbar do aun mé mobile ém bitomang. Brihospoti, Xukurbar do, Deubar do aun bí amilo dukkang. Odokké ngo komérém narasém porai pamna porikka ém sukti mo takai. Kangkano ba aun bí result sinda. Kangkano pass bita warém pila. Aun mé, aun ké bebosta arém nolu mobima émilo ngo udarém papama, aun bí udarém papama, ko udam, kapé iyeni te, ngo ngomarém kam moké tan bum sin arém moké bité nang, appéng kumpalí. Mising réngam, nolu kolok ngo sémpé aina aina video ém mane lomdana pangkor dopé ngo YouTube channel sém nolu subscribe la bilangka, subscribe la lénggé kula notification bell icon dém dobai bilangka, mane upload dodoi, édulung upload dodoi nolu kala dopé. Rokké silok video dém kapé katun nolu Mising réngam, rokké ai, mane ngok silok video dém aipé katun, like, comment, share and subscribe la bilang émna Mising réngam appíng lopé. Lupa.